Sono ini. Mana terus ke depan? Sakit, oh. Ayo, kau baik jadi kakakmu depan, nak pukul pan. Baik jadi, Dek. Urai, urai, urai. Go, go, go. Tiga. Yo, yo, yo. Bunda mana? Boleh dibantu, dibantu. Oke. Boleh lepas kawan. Semangatnya ni tu. Lanjutkanlah ni. Awak kuat juga ni. Santai, nah. Nah, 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 nah. Maju. Aduh, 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 aduh. Udah situ, udah, udah, udah. Udah, udah, udah. Udah, udah, udah. Laju, laju, laju. Masuk ke dalam. Ayo. Ini nih, on juga dong, bro. Nah, bro. Oh, bro. Wajar ni, Wak. Mundur, Dek. Ni, Dek, Dek, kau tu mundur, Dek, mundur. Ayo, Mak. Ayo, Mak. Nah, wah, dia boleh banyak, kok. Udah, udah. Cepat dia, Pak. Cepat dia. Cepat dia. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, lapor, lapor, lapor. Ayo, lapor, lapor. Cepat lo, cepat lo, cepat lo. Jadi melayang lo. Cepat lo. Udah umpan kau lapor. Cepat laju. Gigit umpan kau, gigit umpan kau. Laju, cepat lo. Cepat lo, bro. Cepat balik lo. Tiga, dua, satu. Balik, balik. Sini, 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 sini. Sini, sini, sini. Oi, lari kau. Jangan di sini deh. Nah, marah. Pinggir dulu. Nah, pinggiran, Zahra. Pinggir dulu, Zahra. Pinggir dulu. Kak, cepat, Kak, Kak. Tengok. Angkat, angkat, Kak. Kak, angkat, Kak, tinggi gini, ya Allah. Pangki, Pangki, Pangki. Kak, angkat, Kak, angkat, Kak. Pangki, Pangki. Jangan. Nah, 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 nah. Ayo, Dek. Tangan pada tahu dia, Dek. Menang katanya itu. Ayo, Kak. Tangan tahu dia, tangan tu. Hei, Kak, semangat, Kak, semangat. Eh, cepat. Bersenam, bersenam. Kecak, kecak, Ipik. Iya, kalah. Ayo, Kak. Cek, cek. Mana sekarang? Cek, cek, cek. Satu, dua. Nah, truk katanya, nah. Halo. Ayo, Kak, makanlah, Kak. Nah, tu, nah, tu. Iya. Tu, lagi, Kak. Lagi, Kak, lagi, Kak. Agi, Kak, agi, Kak. Ngecok, ngecok. Ya, agi, Kak, agi, Kak. Dia boleh ngecok. Santai bae, Kak, santai bae, santai bae. Santai bae, Kak, santai bae. Nah, tu. Santai. Boleh tarik sini. Nah, ayo, cepat, cepat, Rel. Cak sini, jangan ngecak. Nah, tu, pintar, Rel. Lagi, Kak, lagi. Lagi, Kak. Lagi, Bang. Makan lagi, Kak. Makan lagi, Kak. Aisyah, diam, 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 diam. Nah, masuk lagi, Kak, paling panjang. Nah, nah. Lagi, Kak, lagi, Bang. Iya, Bang. Nah. Itulah, itulah, golongan kali, nah, itu. Satu. Dua. Buang, Kak, buang. Tiga. Eh, dikel ini, dikel ini, dikel. Empat. Lima. Lagi, Kak, lagi, Kak. Enam. Cepet, Kak, cepet, Kak. Tujuh. Habis. Odep. Belum. Baru benar. Pangki. Catat. Oke. Ambek, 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 kamu tu, ambek, ambek, Kak, ambek. Dan menang Farel. Dikit. Laju, ya. Cepatlah, ya, Yuki, cepatlah, ya. Laju, oi. Ya, cepatlah, ya. Dia, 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 wih, lo je. Udah, Mini? Hati-hati, oi. Alah, kemalunya muka rata tu. Ulah merebut kamu ni, lah merebut dalam tangan, punyamu. Satu, dua. Bagus. Oi, alah, kemalunya muka rata tadi, oi. Semangat, oi. Hai, Arni. Oi. Ngangati jumpa pula. Oh, dia tu. Semangat, oi. Bos, Sis. Jauhkan dikit, Sis. Tidak kau, oi. Oi, ini ngeri dia. Sama mana?